Rosetta? Rosetta! Oh! Rosetta! Rosetta! Minchia, viri ca su è comu pensu t'abballu nta panza, morri mo ma'! Michael, noi siamo lasciati, t'u scuddasti? Allora, se siamo lassati, a cuntu l'haiu a diri iu, va bene? E comunque non ti puoi stari masculi nto me lettu. Michael, vattene via! Mpare, non è comu pensi, eh, sugnu puppu iu. E tu cu spacchiu si cu sti mutanni leopardati, ma chi fa, non t'affrunti, eh? Pezzi i merda! Signor Michael, si calmi, sono l'istruttore di tennis. Iu i racchetti ti ziccu nto culu, sta capennu? Eca! Ah! Ehi, Michael, femmati! Ehi, chi sta succirennu? Levati a menza minchia tu! Oh, oh, aspetta, si po sapiri chi successi? Niente, niente, Cicciuzzu, è stato un malinteso! T'azziccau l'istruttore di tennis! Minchia, pi daveru? Ma non è vero, Michael, smettila! Veni cu mia! Va bene, mbare, mo spaccamuci a testa a chistu! Michael, ma Michael, torna qui! E allora, Cicciu, c'è na codda nto cofunu râ machina, ci a pigghi e ci attacchi dda sutta. Chi ci vuoi buttari la casa a terra? Ci a sdurrubu sta casa quannu sti macanni cavaddu. Ma viri ca costa n'occhiu dâ testa. Spacchiu m'interessa. E si po sapiri chi pari mia si to mugghieri è na gran stuppagghiara? Ma certu, tu nenti facisti, vero? Che fai, eravate nudi per caso e ti sciddicau supra a minchia? Eh, mbare, tua moglie non ti voli cchiù, l'ha capiri chistu. La vita a volte dà, a volte te le scippa di mano. Ma picchì non veni ccà sutta ca t'u fazzu viriri iu chi ti scippu? A testa ti scippu! Senti, mi dispiace, va bene, ma a to mugghieri ci mangia, iu chi cuppa nn'haiu? A to soru ci mangia, no a me mugghieri! Ccà semu pronti, eh? Ma poi a cosa ca mi fa ncazzari non è ca mi fici i corna, è ca s'azziccau un cretinu comu a tia cu ddi spacchi i mutanni! Ok, mbare, scusa, scusa, ok? Non succederà più, promesso! Ma che, certu, scusa, scusa, tantu ormai t'aisasti, minchia, ti meriti n'applausu, sai, ti meriti n'applausu nta facci! E ora, datu ca non vo scinniri, ti fazzu scinniri iu, ti scruvecchiu na casa, cretinu! Signor Michael, lei non sa cosa sta facendo! Mpare, adduma sta machina usu Schumacher, va. Oh, grazie Ciccio, ah, scusa il disturbo, comunque mi raccumannu cu sta storia dei conna, acqua in bocca, statti mutu e non ci... Ma comu, io già ci ho fatto a foto, l'avevo misa nti Facebook. Iavi 200 mi piaci dda casa sdurrucata. Bravo bestia, ora m'hai suppari i me cumpagni ca mi pigghiunu pô culu, bravo. E questi chi cavolo sono? U sai cu sugnu iu? U sai cu sugnu iu? Arrispunni! No. Tu cu si? Iu sugnu Cicciu. Patenti. A posto. Cicciu, tu u sai cu sugnu iu? Lei è Vittoriu, Vittoriu Sucameli. Bravo. Bravo Cicciu, ora spieghici a ddu testi minchia cu sugnu iu. U signor Vittoriu Sucameli è na specie di capomafia terrorista pazzu. È un cristianu pericolosu, ah, ci arrobba i caramelli ê picciriddi, fa i cussi chê cavaddi e poi dopu si mangia. E masterizza macari ciddì pâ 360. Bravo a Cicciu! Cara, mi sta mazza. Ora m'ha spiegari. Picchì? Picchì m'ha sturrubbatu a casa? Ma tu u sai quantu spacchi ciddì appi a masterizzari p'accucchiari i soddi, ah? Scusi, non pensavo che era sua. E tu cu minchia pensavi ca era, sciamunetu? Dell'amante di mia moglie. Nenti di menu. Ah, mi scusi, la prego, mi scusi. Bene. Sembrerà strano, mpare, ma ti capisco. Macari iu haiu avutu na mugghieri stuppagghiara, pi daveru. Ah, mi dispiace. A mia no. Quindi, a postu d'ammazzariti ccà comu un cani, ti do la possibilità di ripagarmi qualche danno, tipo 3 milioni di euro, va bene? E comu no? Bene, pi mercoledì. Scupina. Vieni ccà, dammi la manu. Comu stai, mpari? Comu a unu sgraccatu nta facci. Minchia, e ora? Bastaddu, tennista bastaddu! Ma comu faceva a sapiri ca non era da so a casa? Ascutimi, tu ti nni vai a futtiri aranci. Iu arrobbu qualchi muturinu e viremu si putemu accucchiari sti soddi, va, 3 milioni di euro. Ia mancu su faceva a buttana. Ok, mbari. Bowser, lassa stari la principessa subito, picchì ti scippu i pila rô nasu. Io mi sono innamorato. Ma come ti sei innamorato? Ma proprio dâ me fimmina t'ha innamorato?